Ruam agam lo rik sidok lo. Ija dego ye go ngoi ga moji mopin dego ye go go gok nam ma. Ngo ngunu ga deko kangke dolu soko. 28, 29 ogo ngunu. Atab ga gek logo moji mopin jiryu jirga inam abam ngunu. Iko mengkorat nam mana. Abin ma ngunu sigi jiryu jirga makeng go molik lo. Iko mengkorat ko lo ilik pa. En ma sege abagat cukum. Ngoi ga Nikom ni tein gadda sin ok ajo lo tolbol bo porikun gadda sin. Mu poku mo bidu ko ai. Ok legap dolu dolu roke sin ani gadda teram ngo. Ngunu ga pele loka. Bu maren inam gaddam. Ajo lo gusik simek den gadda. Ko kalam sin nek moji mopin ko. Iyom. Ila doke kumulo. Nonam ngo kotom ye part part. Aba aba gaddam ai. Si ngunu ga tapi ai. Tapi poko ko ngunu. Go sindu. Jirga tu ga bolo. Ogil go sinda na yam. Burbo garbo. Aduna ko ya staban gadda. So impeke lagi am sin. Ya burial tu mo dabo. Am tami ya jalla. Jue ngai de la lai. Bebo. Modu. Sigi. Omin take. Porok menggel omin take. Kel posum sum lek tu. Ani gai. Oke si take anu dakumon ma si lo ma lo. Ija anu dakumo tu ok lega take go. So lek tu. Am bom sok sirtu nama take ya mai. Sok sing sirtu. Oke si kepa. Kepa take punana. Program no galoku iko malo omin take kelo. Lo na take punana. Punyi lo na lojo kepa lo na lojo anang ga apa ngoi jan menje. Si ngunu. Moji mopin iko mengkora kula si bu maren nam si utu molik lo. So tu si lo lek molik dan na. Si utu aro molik tuai. Uba puok lik lo. Si ngunu sum sonya tu. Akan bapu akan rima tu. Ma Galo ngunu sukum. Akeng go bo yajom ma. Lo ju kangwa lo ko lo sina tu si. Ngoi ke kom ka kom bo yajom. Abia Galo narua. Akeng go mei ko. Si geremu. Sum nak pinan na duai. Ema si ngoi jeri jer ga tu yam sum. Si beremu lo si bu maren mot nana. Angin bo tu yai. Ega si ngoi bu maren nam kotom idai raton ma. Nama si mopin ngunu ga kena naku kam tu ai. Bu maren lau koken dabo. So Galo sin itu. Oke, ega mop so. Ense oko sika epo. Gamir ge les poluk ke lo. So nyo rimuk lik lo sin itu. Si da si bela da anam da komo. Si ngunu ke mopin mo lok jameng ke nanam. Ok, yo jirom pur mo ikom jameng ke nana. Ep jim ngo keng nang ke kenam na. Si design bo sim. Si bi da anam komo. Ogo sigi tub gon la sin sip ke pem le ye, omin pos mem le ye, si tapi pogom le ye. Ogo sigi take dabo ye. Sigi porok benana i, porok popurai. Popura bani ko bidu. Rok purai. Ako nam sini jan kotong i porok benana si take punana i. Etela si ngoiga. Odere sem purik magore lo ngorik lo ngoiga edena na. Ega akeng ko menda menda duai. Odere si adegena magore lo adegai. Ema sio sigi ngunu ga amok aku moji mopinam ursio mo bo amo morik ko ai. Di lusi ga pung ko silam bol ngun saki bo pa duku ek loka. Yok din lokai si punya. Ema punya lo na lojo ke pilo na lojo ema. Sim punya sum bet lokalo omin ke lo. Iyem ne soka begam nam omin ke ne iko lo lokse paku lo dap to git lo lasem koki yoruan ku do tirbo ku git lo. Egam na puin lo lo jo ke plo na lo jo en ma sigi ngo kotom duk na sigi kuna ke plo na lo jo en ma si take puro koki la. Si amuk na begap dan na si pelen kumo pa. Sum amuk na sugum den ma in ba ku koki la. Si doken yoru amuk dan na. Rechon gadda aro duai. Ebil agam ne sum ya menyan gadda kokem pelen ke kulo. Tolo rimuk nam don agam na ke pelo na lojo en nam. Si take si ngunu pate gok na lep ko. Ige sugum paku bo ngunu ija men nam men duku paku am i palo kemo gelam. Tup tu sigan kata gelam. Ebo. Kuji gran nana. Sigi pate bo mo pa. Paku em balo rengo. Mo ji ngun pa mo kumo ge mo kumo. Ya si take pege ai. Sigi doluk dak jiga. Moji mopin hebo yo jirong pur mo yam doluk dak. Jiga nan legap si bu maren tu. Oke dos ma si bo. Ngeg nasu loka. Lona bo muyem. Cukum rimeng moya i. Oke, sigi si dosi lipina. Yapu koken dun ko sekem le tu. Ajo boyo kan kam na putu kai na ko. Oke, bomo lu jasi na yap koken dun ko tatu. Ebit na. Ein ma si ngoga dosi lipina i. Ete kulo wasi asiku pinku pintv ko ai. Pinku pintv moduku. Pinku pintv alo si ayak go i. Ayak bo si nyima molu tu. Ayak go si yak seban liga tabo tabo yak seban tabe. Ayak ke nanam. Sibo modenana. Ayak ke nanam ai sibo kokela. Ayak am lokam en sigo ba pu oke kulo. Oke, leji lek lo modena. Ayak lek ke nanai. Oke, si ense ensem endo. Si apu tenyuk duku apu pulo ku japu deku. Moji mo pingga jarob deku. Si ane gonam endo bo mogelo. Endo lokam ensem endo kun dagom kagom bo. Endo lokam si ba asu molek du. Ane oka onye jirgat oet na temu mo boloka i anda bok mentom nam ngo men duna. Oke, sigi sika. Sika ba apu puna hinai ijab apu pulok si anik puyup kaku. Ane gonam sika bo modena. Sikam kado alo nai kado anap ba kado agom kaku ma. Abite kulo si komara kado alo enda lo gane yiku. Abjo oko okso akeng go bo oiku. Bol lei lepar bo. Buldai ku ba lei lepar mop to sudu jaga jamen ko bo pero jamen pipo jamen kada jamen ko ba te kulo. Ege lo ege ebe ete kulo ege common bo menko ku. Ege suto pero ebe pipo kada kada da ngunuk la aya gang kesaji modu. Ok sok ngoi ga. Yake komar pelek kun ma. Ege ode re sem pelek mara go re go ngorek lo. Ode nam te toktik mago nam te toktik kun nam. So pelek yekom sugum ane yom ne bokumen lo kose kole bokumen te kun na. Men yuna lo ku ko yuna lo ku. Ko pelek yekom. Sigi. Lagi lepar bo bul dai kem. Ba rida jaya jamen ringum jaya jamen. Rida kem ga ringum kem ga men. Rida kipa ringum kipa rem petok lo serpu kipa serio kipa rem petok lo. Soka jasai ku. Sok jasai kem. Sok ngoi ga. Guci gute ngoi ga. Sik potang ga na ligat dam. Sok jasa jit kuna. Ok rida kem ga mesa ringum kem ga mesa ko ba dena. Sigi o wila komar pelek da komar bam isi gayu boku mulo kwai. Isi bo men yunat kuna. Oko hok manu jasa duku. Emma akena dol komar pelek namam. Ba potu pokurong ku anap uyurom tu yadana. Enek sin bendin egda memor da anabo pokurong ku goyam popin mopin modeyam roksing koge goyam alo porok go ba ayak gadek bo ngam yudumam legdena. Sok komar penambam goy ga soka pokurong ku wirta lesin da uyurom yas tabi neru gata tu modan ke. Ngono nem membak jitna. Ete kulo sigi si sopan aku nai si moji mopin jai kuam. Soge Sidango neru sile pa age tolo. Rilum ya jumam. Cikla le na singko tu. Garagapam. Oke. Yiba garagapam. Pinggu neru lagi ji na singko tu kuai. Sigi enche sigi kabo sibu le modana. Sium sinai. Enche bo sigi kabo le modu. Le moge kulo sogo. Sugumku no ekieko. Sium lejiko tage kulo oko emo emsin noke enche sikago. Nageng gengel abgar go pato rumuk loku na ai koken rud bo. Sonyo molig yeko ai. Ete kul ngoga sobo sogam hibo. Lebu padana. Lebu palai. Sogam pamoy, sobitem pamoy, kiam pamoy. Si sobo sogam si lebu padu. Lebu pate kul sok. Si soam kelen lo. So kedak kedak lo so. Soba cenu mod bo. Abi te kulo. Sigi soba soba soa ko ai. Sobo soa ko sigi. So le ke lo ko. Atak bo le ke ke lo. Sok oge kulo. Sok bo le dak na. Emo si direct. Hi daira gel pogo gel oge kuam. Sobam. Ake ko. Pusiri ko. Abi si ngunu ka. Cobo tagobo ai. Tagobo ne si ngunu molik pan ba. Si nyobula. Nyobula sibo. So nyo oklek yeko. Nyo pa ba mel lo dat ko bai. Bor moji mopin bor jao gai ko ma ba mel lo dat ko bai. Si ngunu ka sobo tagobo. Tagobo ne si molik gel tu ko ai. Abi te kulo. Sigi so gua. Sok lo bu sigi. Pinku ga lo pin tege pinko bolok lo bu yuluk ye. Si lo bai. Anyik bolok yuluk ye. Ba be aga kojo ka ngok me tenam sok komara kengko tu lenyam sinal den mo ga tenam. Sigi lo bu poken sigi bolo. Yuluk ye kam. Sukum pinku pintv ne. Jinying mambu gede kuna dena anap bai. Jinying mambu gede na ayam. Oga la ikam ne. Jaise English bo sexual contact ai. Body contact iloku. Ok lega bo Manu bolo germination apawam ilen dana anap ba adena. Ok lega bo sok no komar akeng nen loin ali ai adena. Au kanje nen loin ali. Abi tekula sikiku lo bu maren ai. Si sigi lolega si tuta utu take kuna, si utu take si okluk tu, oke sigi pola. Polam pogo moge la sok ke ikpek nyum yai. Ikpek nyum dan na polam ai. Si pogo mok tolo sok so nyok luk de. Si pogo si take ngo. Oke si bu maren kataku. Abe tekula sigi kuna Donya kwai. Donyam ani go pokel taki grai. Abgal sokka ab nenge, sokka ab nenge. Ayam api gom nen luku. Ekako Donya kwai. Donya si adak si tangi go moe ok nen nama sokka nenge sok nenge nengko nempege. Pola akeng kolong nenge ok takenye. Ete si enche si kai. Meyela soko bapuam sin oklek lotu soko hoko aniyam ai. Ab oklek lotu ta enche sika ta bu maren dan. Asi kwai. Sige am nasi enche sika. Soko bu maren lagi ko. Ete ko sige ngunuga Mopin jaga nanam okoj menteba rilum yaj mam sin, oke si garagap pam sin, pinggu naru la sin lana kodu. Oke yugu naru la sin lana kodu kwai. Sigi garagap pa. Jameng ke nakun nai. Ete ko sigi ting oga malu kwai. Malu sing oga utu ba nana so utu take nyol lagi kulo. Inana ba utu take ba nana sigi kipu lekau anap ba kipu ki dumpu doyi ko sin mo badan deng moji mopin lai. Abgal sigi ikiam sin lekau lek to sila malo iki lek mom kumo, em si ikiam ko iki nyobu la sin sibo so nyok lek lai. Iki soga dau mai. Ab iki soga kotong pan ma. Ete ko sigi oppa kwai. Si oppa ngoga doi ju doi do ju ju nana doi do kaba kam nana. En ma sogo la jogam lo pum sugam lo du, pum sugam akan sugri anna du ai. Sigi la iya. Sisin jirga akona telkonda mopnam na sisin lagi aba kojok ya bo si tapi pogo omin take si take ya si ke pepenana. Ema ngok jirgala kojok main tebasi buma aren moe. Sip tu duku amam sok yak lek lai. Hok hok ka gu gilen dabo modena. Aku nam tu kupat wai. Emo na si bu maren moe ngok jirga sip tu du. Oka sigi ngoga Mopin yugu jikona naku kamtu ai. Kamlagan na sina tu, kamtuan na sina tu, bu maren na sini tu. Leji leke lai bu maren na sin kodu, oke gan nak sin kodu. Ci ata damo da pan na sin kodu. Dada pan na sin kodu ai. Ema sigi tu bon si sina kojok amen do dada. Te sigi usigla tu sugum doi bangi. Doi bangi bo ai doi ponduan unana. An ma doi pokap kam nan opai si so. Utem ui ko ba si par aku si par ba aku bo kuna. Si sin abo mai abo mentom gana bo kotom pan mai. Ma sigi odara siam punana si uju gai. Sigi uju ga kwai, odara siam punana ko ama gore long ko na sel gona. Sok suk ge kula sigi ngo abo kotom duna si kamtu ke kwai aba sigum sung kamlaga. Elemen duai sigi sigum pokaneng ga sugum kamtu na sigi borju aku ngoi gela ke borju sigi sila malo tikam maya lo ka aluminium lo ka moya lo badu kwai. Ibu oko molik tana. Ain ma soko ho odara sem pulig la kwai am alo komar alku soko odara sem alku na pulig dakka. Em isi kombo bo angku. Ana ayom de bo kwai. Am ngunu men de kunna. Abin ma, abin ngo ga ajo lo gisik si men na gaddam. Oke ngo ga bute bot gadda sin menkin menmin nang ko kodem. Alo rem mendam toloka em sum ko ge lo aljabo lekam sin bu mare nam itu lokal ngo kum lik dok lo. Ngok aku mel soko letter duna kena ruem. Agambo.